Hello. Welcome to this video. Just so you know, we have reached another milestone. We have reached 3,000 subscribers, and I'm truly grateful and humbled by the love and support you guys have shown. All your love and support that you have shown, it really means a lot to me. And let's go for another milestone. With that being said, I gotta celebrate, right? So I have prepared myself this delicious food, the pork with passion fruit leaf and Naga dal, with this Naga's favorite. Before the food gets cold, let's dig in. This is the vosu. Vosu re hai na. To wi ju James. Kilo vosu ya kilo ni seketa. Nora ko kilo vosu ya. Yum chak chutney. Monkey rice. To wile ke mai ka va wa. Khekho. Iko khekho tea. Lai te wani la. Kani ngi kani oda. Ka hana za. Ka ni ra vai, ka ni ra ni vai la za ti musa ma kek ma za. Ka ni wi ne ke si. To si ke ta za ka ni ni si ka ga ni ra. Kani ngi mit kani order. Vayu James po 7-8 years nen to para iya ke ka. Oh, wow. So good. Okay. Kini na kai. Wow. Ngai lo hoi ai ko to ini. Video ana warning ale poi ni video ana khai so le. BP, kung bere shi dilo zo, bo so tha to zo. BP stroke so lo te shi le, to no ve to me ha lo ta re. Hana ni mna khoso ni video ana khai zo bu la re, ju poi va zo ni ka lo re. Next videos ta hi ro lo, ju poi yo. Subscribe so mo bu la zo, subscribe ro so poi yo. Video hana like so poi yo. Thank you guys for watching. See you in next video. Bye.